Tadi itu disuruh dia masuk terbang-terbang tu tadi. Ancak ngenuk, ini dong kawan. Sapa dia nyuruh beterbang? Ini itu dia mencakar tu pun. Itu, nah, cakar harta karun. Cakar harta karun, aku cakar batu tumbang. Mano? Para itu, nah, itu, nah. Ada telur pesawat terbang-terbang. Au, drone, anu, peranti nyuruh tu. Terbang-terbang, jadi, oh, terbang-terbang dia. Aduh, jangan, tajam, tajam, tajam. Tajam nak kemajuan. Kaya dia. Melembu apa? Melembu. Kupas ni. Kupas. Oh, gitu. Au. Ini mau ngali harta karun ya? Hah? Ini mau ngali harta karun ini. Mano? Ibu. Ngemlak, Pak. Serius. Cek.